Hello everyone, kumrík sudung. Sebika Pait YouTube channel sokko, rokka apéng éna rupa ngosin éna rung. Rokka guys, katong kamanna kopakanda taktung. Rokka silo ngoluk ukum kéra asam lé émpíla légot dung, niyom iphamna kam taktung. Rokka guys, légot dé 12 motang ar lekha bong. Rokka ani no sokké mol niyom dé mida arabang nolum léngkan biyé. Video nom skip mapé katu lubilangka. Rokka sé katong loka guys. Kotiyang hin jongkumam sola tobong, silok lépénam sé dekko dé guys, 2 bigha ko léngamla asong, léngamlama asong tuluk ké bulu pé lépénam ma. Rokka guys, video no skip mapé katu lubilang. Rokka sébong rokka roni réngok bérma dalang yingné réngok rokka nani bílé. Rokka supak guys, ngo kotiyang jobomna gídubong, kotiyang jobomna gíyam lo buka laipé. Gíni do mane kosto ra guys. Kosto mane rokka guys, rokka tapa dara gídong légabé basi basi gílíng dé guys, tapa dara gamna. Rokka tul katong bérma tengkap gílíng di. Tapat posol da bein, tapat posol gílíng na guys, kotiyang léga dobong. Landa, landa. Dok tayo. No, mai, mai moko ka. Kotiyang ko. Rokka guys, katong lupa légo yébong, rokka taléng amíng dui tangko, rokka kéng amíng dui tangko lé. Rokka katong ngo hingdam lémodung, bím légon mopor. Rokka sé légo yé jere yubbéng ma, amda yubbéng lé amda katap dakom na bím légon modung. Ngo turwale pé mo yumma dungkoi ma ambíla ngo légon ma bona ngo hingdam légon modung, bona légon mogéla. Bíké school ko panam bím légon mogé bím gíya amai ko, rokka katong lo toko kam lagidang ji. Rokka kam tala song gíya ambéné malagi. Rokka katong lo toka, rokka katong pun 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 lalu ma dé. Rokka bulu lépa ya. Akan tu sabar tu. Ambil susu tu. Gosop diko ayo. Lega tuka, angka gosop diko. Ayo langka. Otu kampang gosop diko. Ulie tanga diko. Odokké guys, supak ngolu adangko létobong, podongin majot dokang dé. Rokka supak gansing ngolu botorsé léporusin rokka léngam yénémpí da guys. Rokka video sím kap kato ji lubilangka. Rokka sé kato ngolukké yingné nani bérmé bír kangkanam lenlíbong. Adha bigha ko baru létungabong. Rokka sé ngo yingné nani da kato video lenné mala, rokka sé nani bí, rokka sé bí ngok bérma da bérhin lenné ma kap kotiyang takkom sulung. Kato rokka lé ngokké oma poida, rokka bí 12 bosor ko bí ti ngolum lébodak dé ngok mosa. Rokka video sím kap kato ji lubilangka, rokka kapop kato mílo like, comment, share and subscribe bilangka. Bye bye. Ako akon video ríksulangkupé. Bye.